Huandíꞌ nandxóꞌ luꞌ, Tata Diuxi, ladxidoꞌloꞌ riree guendanandxóꞌ tisi nuu. Guluu ndaayaꞌ ca guna nedu ra nuuluꞌ, ne biseendaꞌ guendanandxóꞌ xtiluꞌ icaacani ne gúnicani rini ne beela ladi Jesucristu xpixuaanadu. Laabe, dxi maꞌ chi guuticabe laabe, maca bisiguendabe izaacani zaqué. Gudoxhinebe ca xpínnibe, ne lu guendaroxhí que ucuaabe ti pan, bidiibe diuxquixe, gundaabe ni, ne gudiizibe ni lu náꞌ ca xpínnibe, rábibe laacaꞌ: «Laicaa ne lagó, ndiꞌ nga beela ladeꞌ, ni chi gudieeꞌ gati ti acané laatu.» Zaqueca gudoxhísicabe ucuaabe ti xiga daꞌ nisa uva, bidiibe xquixe ne bitiidibe ni lu náꞌ ca xpínnibe, rábibe laacaꞌ: «Laicaa ne lagué, ndiꞌ nga rini xtinneꞌ, rini chi gudieeꞌ guixii, tí usiguenda Diuxi guiáꞌ laatu ne guiráꞌ binni guidxilayú. Cuee donda dxiꞌbaꞌ íquetu, ne qué chuꞌ dxi gusaana laatu xtúbitu. Laguni sicaríꞌ, tí ganda guietenaláꞌdxitu naa.» Ndiꞌ nga ni runi crenu. Cristu guti, Cristu bibani, Cristu zabiguetaꞌ. Yanna Tata Diuxi, Bixhózedu, laga cuzeꞌtedu guti Xiiñiluꞌ ne bisibániluꞌ laa, nedu ra nuuluꞌ pan rudii guendanabani laadu, ne nisa uva ni gulá laadu. Riechenedu lii, tí lii nga rudiiluꞌ stipa laadu, tí ganda gúnidu mixa riꞌ nezaluluꞌ. Huaxa rinábadu lii guseendaluꞌ guendanandxóꞌ xtiluꞌ, guchiñasaa laadu ne guni laadu tobi si ra icaadu rini ne beela ladi Jesucristu, Xiiñiluꞌ. Gupachaahuiꞌ guiráꞌ binni maꞌ guyuu nisa ni nuu lu guidubi naca guidxilayú. Biiyaꞌ xaique xtidu, Papa Francisco, ni nuu Roma, ne xaique gola xtidu raríꞌ, obispu Óscar Crispín, ne guiráꞌ tu gudixheluꞌ aca xaique lade xpínniluꞌ. Biiyaꞌ dxi ne dxi ganaxhiisaadu jma. Zaqueca qué gusiaandaluꞌ ca binnilídxidu ni maꞌ zaniruꞌ ludu. Yanadxí canábadu lii pur José Antonio García Gómez, ni cuzeꞌtedu yanadxí. Laabe ne laacabe ne guiráꞌ tu maꞌ guti, nisiaasi sicabe, cabézacabe dxi gusibániluꞌ laacabe, gucuaa laacabe, biiyaꞌ chindácabe gúꞌyacabe lii. Zaqueca biiyaꞌ laadu ca ni nuudu raríꞌ nagasi, runi Xunaxidóꞌ ne ca apóstol, ne zaqueca runi ca binni chaꞌhuiꞌ biuu dxiqué, gucané laadu guibánidu casi gudixheluꞌ guibánidu, ne zacá ganda chindadu ra nuuluꞌ ne guiduundadu ca libana xtiluꞌ dxi ne dxi. Tata Diuxi, Bixhózedu nandxóꞌ, runi Jesucristu, Xiiñiluꞌ, ne runi guendanandxóꞌ xtiluꞌ, zusisácadu lii, ne zuchadu naróꞌ xtiluꞌ iza ne iza guiráꞌ dxi. Zacá ácani. Guzeꞌtenu diidxaꞌ bisaanané Jesucristu laanu, guiranu guininu: Tata Diuxi, Bixhózedu, lii nuuluꞌ guibáꞌ, gusisácadu laluꞌ. Aca ni naluꞌ ndaaniꞌ guidxilayú cásica raca ni ndaaniꞌ guibáꞌ. Bidii laadu ni guidóꞌdu guiráꞌ dxi. Bisiaandaꞌ ca donda xtidu, casi rusiáꞌndadu donda xtiꞌ ca ni rucheené laadu. Biiyaꞌ cadi gutinde binindxabaꞌ laadu, ne bilá laadu. Bituubaꞌ intiica si nadxabaꞌ guniná laadu ne biiyaꞌ guibánidu nazaaca ca dxi riꞌ. Gucané laadu cadi gucheꞌdu ne lii, ne cadi gácadu gastiꞌ, laga cabézadu ibiguetaꞌ Jesucristu, Xiiñiꞌ lu guidxilayú. Lii Diuxi nga xaique xtidu, ne ni naluꞌ nga gaca guiráꞌ dxi. Jesucristo, lii guꞌdxuꞌ ca apóstol dxiqué: «Rusananiáꞌ laatu guendanazaaca, guendanazaaca xtinneꞌ rusananiáꞌ laatu.» Cadi gudxiibuꞌ íquedu yanna guiráꞌ donda nuzáꞌbidu lii. Biiyaꞌ pabiáꞌ runi cre binni lii, pur laacabe gusiguenda guibánidu nazaaca, ne sadu tobi si. Lii nuuluꞌ guibáꞌ, ne ruuyuꞌ guiráꞌ xixé ni raca iza ne iza guiráꞌ dxi. Icaatu ndaayaꞌ xtiꞌ Diuxi. Zaqueca icou ni lii. Ugapadiúxinu, neca qui zanda gudiꞌ nanu yanna, peru zanda ugapadiúxinu neca de zitu. Señor, runi lii maꞌ biaxa ca donda xtiꞌ binni guidxilayú, biáꞌ laadu. Señor, runi lii maꞌ biaxa ca donda xtiꞌ binni guidxilayú, biáꞌ laadu. Señor, runi lii maꞌ biaxa ca donda xtiꞌ binni guidxilayú, biáꞌ laadu. Señor, runi lii maꞌ biaxa ca donda xtiꞌ guidxilayú, biiyaꞌ chuꞌdu nazaaca, biiyaꞌ chuꞌdu nazaaca. Ndiꞌ nga Señor ni gudixe ca donda xtiꞌ binni guidxilayú. Señor, bisiá laadu, ne biꞌniꞌ laadu nazaaca. Yanna guiduꞌndacanu. Bianuneꞌ ladu guiráꞌ dxi Diuxi nadxiduꞌ, dabepe gaxha de lii nuuduꞌ yanadxí. Ti nga ni gudxiluꞌ ladu dede dxi zeeluꞌ, lii nga endaroni rusibani guiradu. Bianuneꞌ ladu guiráꞌ dxi Diuxi nadxiduꞌ, dabepe gaxha de lii nuuduꞌ yanadxí. Ti nga ni gudxiluꞌ ladu dede dxi zeeluꞌ, lii nga endaroni rusibani guiradu. Yuba gudane biana ndani ladxidodu, ne rini xtiuꞌ dede guiráꞌ binizalá. Biana rari ladu ca quiñe de listale, ti gandasadu ne guendanabani xtiuꞌ. Bianuneꞌ ladu guiráꞌ dxi Diuxi nadxiduꞌ, dabepe gaxha de lii nuuduꞌ yanadxí. Ti nga ni gudxiluꞌ ladu dede dxi zeeluꞌ, lii nga endaroni rusibani guiradu. Lii nga endaroni peca quiñe guiráꞌ binni, guirutiꞌ guiana de guidxiña ra nuluꞌ. Ne pa nutuuxa guiganda guidxiña stubi, zanda guidxiña duchinedu lii ra nuu. Bianuneꞌ ladu guiráꞌ dxi Diuxi nadxiduꞌ, dabepe gaxha de lii nuuduꞌ yanadxí. Ti nga ni gudxiluꞌ ladu dede dxi zeeluꞌ, lii nga endaroni rusibani guiradu. Lii nga ti Diuxi guca ladxibe daguiana, guidxilayú ti lii nadxiluꞌ de guiradu. Gastiꞌ quiriaadxa ladu ti nuluꞌ ne ladu, ca guendanayecheꞌ ni napadu rarí. Bianuneꞌ ladu guiráꞌ dxi Diuxi nadxiduꞌ, Gaxha de lii nuudu yanadxí, ninga ni gudxiluꞌ laadu dede dxi zelu, ninga endaroni rusibani guiradu. Cadxiñadu ne lii gudiluꞌ endanabani, ne belaladiluꞌ ne rini ni bidiiu. Biacaꞌ ne laadu lu neza ni zinedu, zaca chindadu ne guyadu lii ti dxi. Rianune laadu guiráꞌ dxi Diuxi nadxidu, nabe peꞌ gaxha de lii nuudu yanadxí. Ninga ni gudxiluꞌ laadu dede dxi zelu, ninga endaroni rusibani guiradu. Gúninu resá xtiꞌ ca nunagasi. Tata Diuxi nandxóꞌ, bicaadiaga resá xtidu. Runi Jesucristo xiiñiluꞌ ni nadxii xhaataꞌ ladxidoꞌluꞌ, ne runi guendanandxóꞌ xtiluꞌ. Lii ruuyuꞌ guiráꞌ xixé ni raca iza ne iza, guiráꞌ dxi. Diuxi nuu ne laatu. Zaqueca ne lii. Cuꞌ ndaayaꞌ Tata Diuxi, cuꞌ ndaayaꞌ Jesucristo xiiñibe, ne cuꞌ ndaayaꞌ guendanandxóꞌ xtibe guiranu. Yanna maꞌ zanda chuꞌbiꞌnu, mixa riꞌ maꞌ biluxe. Maꞌ biluxe mixa yanadxí, ra bicaadiaganu xtiidxaꞌ Diuxi nandxóꞌ. Guninebe lanu sicarú, ne ladxidoꞌ nubiecheꞌ stale de dxandíꞌ. Zaqueca gunine nulabe, gudxi nulabe guiráꞌ ni cazacanu. Uca nutobine labe ne pa bianga bieche ladxidoꞌ canu. Yanna ziunuꞌ guiráꞌ neza, ne zinenu labe zuuyaꞌ de guiráꞌ. Maꞌ biluxe mixa yanadxí, ra bicaadiaganu xtiidxaꞌ Diuxi nandxóꞌ. Guninebe lanu sicarú, ne ladxidoꞌ nubiecheꞌ stale de dxandíꞌ. Zaqueca gunine nulabe, gudxi nulabe guiráꞌ ni cazacanu. Dani lidxi nuu cabeza, yuube ne lu mexa cuibe guiráꞌ dxi. Ne tu ti casi gudinuꞌ nanu guidxi chahui, riechebe zaqué. Maꞌ biluxe mixa yanadxí, ra bicaadiaganu xtiidxaꞌ Diuxi nandxóꞌ. Guninebe lanu sicarú, ne ladxidoꞌ nubiecheꞌ stale de dxandíꞌ. Zaqueca gunine nulabe, gudxi nulabe guiráꞌ ni cazacanu. Uca nutobine labe ne pa bianga bieche ladxidoꞌ canu. Yanna ziunuꞌ guiráꞌ neza, ne zinenu labe zuuyaꞌ de guiráꞌ, zuuyaꞌ de guiráꞌ, zuuyaꞌ de guiráꞌ.